بریک اچھی تے لگی ہے مہاڑی نثار کھوکھر خادم آباد آلیاں نے ڈیرے پر۔ کل پرینی نے مقام پر ڈڈیال آزاد کشمیر نی تاریخ نا سبھاں سوں بڑا تماشا ہویا۔ اس نے وچ انہاں نے دانداں نی آئی ہے پہلی پوزیشن۔ عوام آئی رہی ہے دانداں نی مبارکباد دینے واسطے۔ پیرے میرا دمڑیاں والا وے پیرا شاہ قلندر، تے ہر مشکل وچ مدد کردا دعا جہاناں اندر۔ اس داندا نا ناں ہے جی چٹی پھری آلا۔ اس نی اگے بھی کافی زیادہ پوزیشناں آئیاں، موٹر سائیکل بھی کافی زیادہ ون کیتے، اور داند بھی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ منجھاں اتھے جڑیاں بدھیاں نا، او 405 بدھیاں، اور ساریاں منجھاں دودھ آلیاں۔ نا، ایک داند 5 کلو دودھ پینا ہے۔ اسی سیٹ وٹ کری نا، فیر دباساں نا۔ اے داند واقعی ترا کھانا۔ چنگا ہوئی گیا، رسی مضبوط بدھی گیا، میں دور ہی کھلتا، کول نہ گیا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ ہن تے حاضر ہویا۔ امید کرنا اساں سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ گڈو نکلے ساتھ ہی ہوئی گیا ولاگ سٹارٹ۔ نظر پئی ہے ماڑی باڑی وچ، تا اج کنک نکلتی ہے۔ اچھا، اس طرح تے کنک نکلتی ہے، پر اے ہے کہ ایک دو دیہاڑیاں چ کنکاں صحیح ہوئی جاسن۔ باڑیاں پتہ چلسی ہے دوروں ہی کہ کنکاں رڑی گئیاں۔ تے باقی اساں گاں باہر کڈی سی ہے چرنے واسطے، او اتھا چرا کری رہی ہے۔ تے باقی پار اساں کی گراں نظر آئی رہیا ہے، اسی ہے کھیری بالا۔ اس نیاں تے بنگلیاں نی میں نا کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ باقی اگر ساں کی موسم نی اپڈیٹ داں تے دھپ صحیح تیز ہے، پر مٹھی مٹھی نال ہوا بھی چلی رہی ہے، جس نی وجہ سے موسم خوشگوار ہویا ہویا۔ اس مہینے تاں ویسے ہی موسم خوشگوار ہوئی جانا، تاں مالٹے شالٹے ہونا آہستہ آہستہ تیار ہونے پے، کیاں کہ 12واں مہینہ اچھنا پے، تاں 12ویں مہینے ہی مالٹے آلموسٹ ہی پکی جانے۔ شہزادہ ساڑا آئی گیا باہر، شہزادے پر اساں بیہساں آں اور اپنا سفر اساں کرساں آں شروع۔ موٹر سائیکل پر اساں بیٹھے آں تے آئی گئے آں اپنے شہر خادم آباد بازار۔ بازاراں چ اج رش نہ ہونے نے برابر ہے، عوام اساں کی اکی دکی نظر آئی رہی ہے۔ ظاہر ہے عوام بزی ہے اپنے کماں کاجاں کی۔ ماشاءاللہ، خادم آباد بازار نی میں کیا ہی بات ہے جی، کیا ہی بات ہے۔ اتھے اچھی دل گارڈن گارڈن ہوئی جانا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، جتنا پیارا بازار، اتنے ہی پیارے لوگ۔ اس جگہ ہونا سی پرانا خادم آباد اڈا، جڑا رکشہ آئی گیا، اڈا ہوئی گیا ویران۔ اڈا بھی جڑا ہونا، گڈیاں نال ہونا، اگر گڈیاں ہی نہیں ہے تے اڈا کتھوں ہوسی فیر؟ بریک اچھی تے لگی ہے مہاڑی نثار کھوکھر خادم آباد آلیاں نے ڈیرے پر، جڑا بالکل سول ڈسپنسری خادم آباد نے سامنے ہے۔ کل پرینی نے مقام پر ڈڈیال آزاد کشمیر نی تاریخ نا سبھاں سوں بڑا تماشا ہویا ہے دانداں نا، جس نے وچ 18 موٹر سائیکل سن انعام۔ اس نے وچ انہاں نے دانداں نی آئی ہے پہلی پوزیشن۔ جنہاں نے دانداں نی پہلی پوزیشن آئی ہوئے، ظاہر ہے اتھا تاں رونقاں لگیاں ہوسن اور عوام اسی ہے جیڑی او بڑے بڑے دوروں اسی ہے، نہ صرف خادم آباد نی اسی ہے، محلے نی اسی ہے، بلکہ اس نے ارد گرد جتنے گاؤں لگی رہے، چاہے او بلتھی ہے، چاہے گنچوڑ ہے، چاہے انکڑ ہے، چاہے گوجر تھلہ ہے، چاہے سرتھلہ ہے، چاہے موڑا ملکاں ہے، اتھوں بھی عوام آئی رہی ہے انہاں کی مبارکاں دینے واسطے دانداں نیاں۔ او مبارکباد دینے واسطے خالی ہتھ نہیں آئی رہے، بلکہ اپنے ساتھ مٹھائی اور کیک بھی لائی رہے کٹنے واسطے۔ محفلاں لگیاں ہوئیاں جی، عوام آئی رہی ہے دانداں نی مبارکباد دینے واسطے۔ وقاص بھائی ہوری آئے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، کیا حال؟ وقاص بھائی کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ شکر اللہ نا جناب، تساں سناؤ، ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر۔ ایک اور پوزیشن آئی گئی ہے۔ جی ہاں، کام چٹی پھری آلا تے نال سی کرماں والا جی، تے پہلا نمبر آیا ہے۔ تے کرماں والا کتھوں سی؟ یہ سینسے نا۔ تساں نے داند دوڑے کونی؟ یہ اپنا بھی دوڑیا ماڑا۔ اس نی کیا صورت حال رہی؟ کراس کیتا، پوزیشن نہیں آئی ہے۔ پوزیشن نہیں آئی ہے۔ جی، جی۔ تے باقی ساں کی مبارک ہو جی۔ خیر مبارک جی، تساں کی مبارکاں۔ محفلاں لگیاں ہی رہنیاں اتھے۔ جی، جی، تے ہن ماشاءاللہ۔ کتنی پوزیشن ہے دانداں نی؟ پہلی پوزیشن آئی جی۔ موٹر سائیکل ون کیتا اس؟ جی، جی۔ تماشا تو بہت بڑا سی ہے۔ بہت تگڑا ماشاءاللہ۔ تے اس داندا نیاں کتنیاں پوزیشناں ہوئی گیاں اس ویلے جیاں؟ ماشاءاللہ، اس سال تقریباً آٹھ نمبر بنائے۔ تے کتھوں کتھوں عوام آئی رہی ہے مبارکباد دینے واسطے؟ ہاں، تو کون جی، بڑے بڑے دور۔ اج تے میں نا اسپیشل بندے آئے جی، کلام شلام تے پڑھی رہے۔ جی۔ پڑھی رہے ہیں کلام شلام، نہیں، بڑا سوہنا کلام۔ پھر پڑھسن جی، ریکارڈنگ ماشاءاللہ۔ اندر، تے ہر مشکل وچ مدد کردا دعا جہاناں اندر۔ تے میں نیویں میرا مرشد اچا، اچیاں دے سنگ لائیاں۔ تے صدقے جاواں اچیاں، توں جنہاں نیویاں نال نبھائیاں۔ تے مرد ونگارے کدی نہ ہارے، گجر شیر مارے لے۔ تے مرداں دے اوکھے ویلے، اوکھے سوکھے ویلے۔ تے جتن جتن ہر کوئی آکھے، ہارن کھیڈ فقیرا، تے جتے دا مل کوڈی ہوندا، تے ہارے دا مل ہیرا۔ ہے او داند جس نی آئی ہے پہلی پوزیشن۔ اس داندا ناں ہے جی چٹی پھری آلا۔ اس نی اگے بھی کافی زیادہ پوزیشن آئیاں، موٹر سائیکل بھی کافی زیادہ ون کیتے، اور داند بھی ماشاءاللہ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ دانش بھائی، کیا حال ہے؟ سب سے پہلے ساں کی بہت بہت مبارک ہوئے۔ جی، خیر، تساں بھی مبارک جی، مبارک۔ خیر مبارک۔ صحت بھی ٹھیک ٹھاک ہے؟ اللہ نا شکر۔ پہلی پوزیشن ہے جی، پرینی چلایار نٹر صاحب نے تماشا رکھیا ہویا سا، 18 موٹر سائیکلاں والا۔ بڑا تماشا سی بہت۔ بڑا، بہت بڑا جرکر لگا سی نا جی۔ تے پہلی ہٹ کرائی اساں، تے نمبر بھی پہلا اساں کیتا اصل۔ الحمدللہ اللہ پاک نا بڑا کرم ہویا جی۔ چٹی پھری آلے نال اس داند بدھا سا سعید سینسے آلے نا کرماں والا۔ الحمدللہ۔ تے اس داندا کتنیاں پوزیشناں اس ویلے جیاں ون کیتیاں؟ ساریاں جی، الحمدللہ 2025 بہت ساریاں ہیں۔ اساں کی صحیح یاد نہیں پا رہا، بہت ساریاں ہیں۔ موٹر سائیکل کتنے کھلتے ہوئے اس ویلے جیاں اندر؟ سائیکل ساڑے کول جناب چھ سات کھلتے ہوئے۔ سارے ساں ون کیتے؟ سارے ساں ون کیتے۔ تے کیا عمر ہے داندا نی؟ ہاں، تو اسی 4، 5 سال ہیں۔ اے جوان ہے۔ ہاں، جوان، ینگ خون ہے، ہلے کیا ہے، ہلے کچھ نہیں گیا جی۔ تے جی بہت ہی خوبصورت داند ہے، تے داند تے ساں نے دوڑنے۔ کیا دوڑنی چیز پھر اس طرح تو کوئی دوڑنی، یا مالکاں نی ہونی تے یا پھر خوراکا پر ہونی۔ خدمت بھی ہونی ہے تو اس بعد خوراک بھی ہونی ہے۔ خدمت کرسو تو داند دوڑسی ہے، اس بعد وہ اچھی ساری خوراک۔ محنت عثمان کھوکھر نی ہے جی اتھا، پھر وہ ساری، سارے سسٹم مت لاتے تھے۔ ہاں، بیک سائیڈ پر اور بھی بہت ہی خوبصورت داند چیک کری رہے آں۔ ون ٹو ون ہے۔ جی ہاں۔ اے بھی دوڑنا ہے؟ اے دوڑنا ہے، کون دبایا ہوتا ہے۔ اچھا، اے کون دبایا نہیں، اک ٹائم چ اک داند دبانے، اے اگلیاں تماشیاں چ اور چ انشاءاللہ دوڑسی ہے۔ ماشاءاللہ داند بہت ہی خوبصورت ہے جی، اس نا ناں ہے جی کنگ آف خادم آباد، بہت ہی خوبصورت داند ہے۔ اے بھی پوزیشن وغیرہ کنا ہے۔ اگے جے تماشے اسن، انہاں وچ بھی دوڑسی ہے۔ کس نیاں محنتاں؟ عثمان کھوکھر نی ساری۔ عثمان کھوکھر صاحب چھپنے رہنے ہیں۔ ہاں جی، چلتا ہی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ؟ اللہ نا شکر۔ ماشاءاللہ، ساں نے داند چیک کیتے۔ یہ اپنے بھائی نا پورا پورا تعاون ہے ساڑے نال۔ بیک سائیڈ پہ؟ فرنٹ پر جی، بیک سائیڈ پر کی ہونا، پورا پچھے ہتھ رکھیا نے۔ پورا فرنٹ پر آدھا رکھیا، بیک پورا رکھیا نا۔ او بھی دبانے رہنے۔ اور بھی بدھے دو اندر، او بھی تکو جلی ویڈیو۔ سارے میں آج ڈیرہ پورا ساں دساں۔ ہاں، وزٹ کرو ڈیرہ۔ تے کتنا ٹائم ہوئی گیا اس ڈیرے کی؟ تقریباً ماشاءاللہ 35، 40 سال ہوئی گئے جی۔ تے داند دبانے ہو؟ شروع سے داند دبانے آں۔ اچھا، شروع سوں ہی۔ باپ دادے سوں اے شوق پورا کرنے پے جی۔ تے ایہہ جے تساں داند رکھیا، چٹی پھڑی والا، کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں رکھیا؟ گھرے نا۔ اچھا، گھرے نا پالیا ہونا ہے۔ جی، 5 سال نا۔ تے ہور اس ڈیرے وچ کہڑے کہڑے داند ہے؟ داند ماشاءاللہ چھ بدھے ہوئے جی۔ سارے دوڑنے؟ جی، سارے دوڑنے۔ دو بچے تے چار بڑے۔ اے بیک سائیڈ جا داند بدھا ہوا ہے، اے کنگ آف خادم آباد۔ اس نی کوئی پوزیشن وغیرہ اچھی آئیاں؟ جی، جی۔ او، اے اساں نواں کے نال ساڑے کول دو نمبر کری گیا۔ اچھا، دو نمبر تساں کری گیا۔ اے داند جے تساں دبانے، اتھے صرف آزاد کشمیر لیول پر دبانے ہو یا پاکستان وچ؟ پاکستان وی کرنے ہیں۔ اور سارے چیز جانا ہے۔ جی۔ داند دبانے وچ سارے تو بہت ضروری ہے کہ خالی کشمیر ہی نہیں۔ آئے، صحیح ہے۔ تو باقی خوراکاں وچ کیا دئی رہے ہو دانداں کی؟ خوراک آٹا آ، گھیو آ، دودھ آ، او ساریاں اور خوراکاں ہی آ، کافی چیزاں۔ ہن تاں اگے سردیاں لگیاں چھڑیاں، سردیاں وچ خوراکاں ذرا تھوڑیاں چینج ہونیاں آئیاں۔ موسم لحاظ ہر خوراک چینج آ رہی ہے۔ باقی اساں بیک سائیڈ پر چیک کری رہے ہاں۔ ماشاءاللہ انہاں دانداں واسطے منجھاں وی رکھیاں ہوئیاں، ظاہر ہے دانداں کی دودھ شدھ وی پلانا پینا۔ دودھا سوں بغیر اے داند نہیں دوڑنے۔ منجھاں اتھا جیہڑیاں بدھیاں، او چار سوں پنج بدھیاں، اور ساریاں منجھاں دودھ والیاں آئیاں۔ تقریباً 15 سوں 20 کلو اے دودھ دینیاں، اور سارا دودھ انہاں دانداں پر ہی لگانا ہے۔ کیونکہ داند اسے ویلے دوڑنے جس ویلے انہاں نی خوراک اچھی ہوئے۔ اچھا، خدمت اے کرنے دانداں نی۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اچھا، تساں منجھاں نی دیکھ بھال کرنے ہو، تے اس ویلے ڈیرے پر کتنیاں منجھاں آئیاں؟ چار منجھاں آئیاں۔ بس جلے ہو؟ ساریاں منجھ دودھ دینیاں؟ ہاں جی، ساری۔ تے ایک منجھی نا دودھ کتنا آ؟ ایک منجھی نا 10 کلو۔ 10 کلو۔ اوور آل من ہوئی جانا آ، منا سوں زیادہ ہونا آ۔ ایک ٹائم نا من۔ تے دانداں کی کتنا دودھ دتا جانا روز؟ روزانہ ایک داند 5 کلو دودھ پینا ہے۔ ایک ٹائم ہی؟ ہاں جی۔ دو ٹائم دودھ دینا یا ایک ٹائم جی؟ دو ٹائم۔ تے باقی اے ساریاں منجھاں جیہڑیاں رکھیاں گئیاں، دانداں واسطے رکھیاں گئیاں؟ ہاں، دانداں واسطے۔ لائک، سبسکرائب تے فالو کریو۔ او تو اسی ہے نا نال۔ ہاں، فالو۔ تے ڈیرے پر صرف منجھاں آئیاں یا اور کوئی جانور وی آئے؟ ہر چیز آیا، گھوڑا وی آیا۔ گھوڑا ہے، کبوتر ہے، چڑیاں، ککڑ آ، اس توں بعد کتے آ۔ ہر ایک چیز، مکمل ڈیرا ہے، ہاں۔ ہاں جی، مکمل ڈیرا ہے۔ نکا جاپانی؟ ہاں جی۔ دوڑنے جانا ہے؟ دوڑنے جانا ہے۔ پوزیشن، نمبر وی آیا اس؟ ہاں، نمبر آئے۔ کتنا نمبر ہے؟ اے میرا تیسرا نمبر کری آیا پہلے۔ اچھا، تیسرا، مین کہ سارے داند پوزیشن لے اے۔ ہاں، سارے نمبراں چ آ۔ اساں ترے سوں چار داند چیک کیتے، ایک داند ماہڑے خیالے اندر بدھا ہوا۔ دو اندر بدھے ہوئے۔ دو اندر بدھے ہوئے۔ اگے گھوڑے نی کمی ایسی، ہن گھوڑا وی آئی گیا ہے۔ ایک اور داند نظر آئی رہیا ہوسی، اس داندا نا ناں اے جی رتا خادم آبادیا۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت جانور ہے۔ نیو انٹری کیتی نے؟ کتنا ٹائم ہوئی گیا سی؟ مہینہ ڈیڑھ دو ہوئی گئے جی، نیو انٹری کیتی ہے۔ تساں کوئی دبایا کونی ہالے؟ نہ، ہالے کونی، اساں ذرا سیٹ سوٹ کری تے بس جی، ہن لا۔ اساں تکی رہے ہاں کہ بندیاں سوں ترا کھانا ہے، اوپریاں سوں ماہڑے خیالے۔ فیر نواں مال ڈنگر ویسے کرنا نا جی، مال ڈنگر۔ ایک اور سیٹ چیک کری رہے ہاں، بیک سائیڈ پر بہڑا آ، اسی سیٹ وٹ کری نا، فیر دباساں نا۔ اے داند واقعی ترا کھانا۔ اچھا، چنگا ہوئی گیا، رسی مضبوط بدھی گیا، میں دور ہی کھلتا، کول نہ گیا، نہیں تو کم کری گیا۔ اسی ماہڑے خیالے ترا پئی گیا، جولیا نے میکی دبانے واسطے۔ مست ہویا ماہڑے خیالے۔ بیک سائیڈ وچ بہڑا جی، اے اس توں تھوڑا کوئی سیل لگنا اساں کی۔ ٹھیک آ۔ اے ٹھیک آ نا؟ جی ہاں۔ کیا عمر ہوسی اس نی؟ اے ہوسی 17، 18 مہینے نا۔ کتنی عمراں چ جی دبانے ہو انہاں کی؟ تقریباً 6، 7 سال جی، دوڑنے 8 جی۔ نہ، بہڑا جیہڑا ہونا ہے، 2 سال سوں بعد دبانے؟ 2 سال سوں بعد۔ 2 سال سوں بعد۔ دوڑیا ماشاءاللہ، ایہہ بھی دو پنجالیاں دتیاں اس کی، چنگا دوڑیا۔ دوڑیا۔ تساں دبایا یا پچھا دوڑیا آیا سی؟ اساں کول ایک پنجالی دوڑیا۔ اچھا، جی۔ کیا پوزیشن رہی اس؟ گیٹ کراس کیتا۔ گیٹ کراس کیتا۔ چلو جی، ایسا ایسا دوڑنے رہسن نا کہ دوڑنے والی ٹریننگ ہونی ہے۔ جی۔ اس ڈیرے پر نہ صرف منجھاں رکھیاں گئیاں، دانداں کی گائیاں نا دودھ وی پلایا جانا جی۔ اے ماشاءاللہ پاس ہی گائیاں نظر آئی رہیاں ہوسن، اے گائیاں وی ساریاں دانداں نی خدمت والیاں اتھے رکھیاں گئیاں۔ ظاہر، دانداں کی دودھ مختلف جانوراں نا پلایا جانا ہے۔ ایہہ دانداں نی خدمت واسطے نہیں، ایہہ دانداں نے بچے دوڑے واسطے ہی آ۔ مطلب انہاں نا دودھ شودھ جیہڑا ہونا، بچے پی جانے سارے۔ اچھا۔ جی ہاں، ایہہ فیر جنگی گاں آ۔ اچھا، گھر وی سسٹم رکھیا ہویا نے، نہ صرف تساں باہروں داند آنے ہوئے، اتھا وی اے سسٹم ہے، گھر وی ظاہر تساں کرنے ہوئے۔ تکی رہے کتا وی کہ اوپرا بندہ اگر اتھا اچھا نا، تاں بندے کی او ہارن دئی ہوئے جی کوئی بندہ آیا۔ نہ، نہ، نہ۔ اساں دور کھلتے ہاں، ایسا مارے۔ بڑا اسپیشل کتا رکھیا ہونا جی۔ جی، جی، دو ہی۔ ایک اوپر ہے۔ جی، ایک او باہر ہی نگرانی کرنا تے اندر ہی نگرانی کرنا۔ ہاں۔ اتھا اساں منجھاں، گائیاں، داند چیک کیتی آئیاں۔ تساں چیک کرو جی بکریاں۔ اتھا بکریاں جیہڑیاں ہیں ساریاں نسلاں وچ آئیاں۔ اے بیتل نسل وچ بکری ہے، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بکری ہے، چٹیاں اکھاں آئیاں اس نیاں۔ باقی اس نے تساں کن چیک کرو جی، فل اے بیتل پٹھ ہے۔ ماشاءاللہ جی، اساں جائی رہے ہن بازار۔ ٹھیک ہے۔ جزاک اللہ، شکریہ۔ شکریہ تساں نا، بہت تھینک یو یار، تساں کو جزاک اللہ جی، بہت شکریہ۔ اللہ تساں بہت، اے نویں آندی نے کوئی؟ نہیں، نہ، حاجی ہوراں آندی سی، بچہ پالیا ہوا گھر، ملتان اچھا، اچھا، سوں آئی۔ ٹھیک۔ او پر، اے پرلے دو جوڑا ملتان سوں آئے۔ اے ملتان سوں آئے، اے ٹیڈی نسل ہے۔ اے نہیں نا، کراس اے۔ اچھا، اے نہیں نا، کراس اے۔ تے کن انہاں نے بڑے۔ ہائے ہائے، پیاری نسل ہے جی، ماشاءاللہ۔ ہاں، جوڑا آندا ہویا نے نا۔ ایک ہے بیک سائیڈ وی بکری ہے جی، جتل بکری ہے۔ اے بیتل ہوئی گئی، تو باقی اے ہے کہ ٹیڈی نسل ہے، پیاری نسل ہے۔ بیک سائیڈ وی چیک کری رہے ہیں، کبوتر وی۔ اتھا وی بہت ہی پیاری نسل وچ کبوتر ہے اور ڈفرنٹ نسلاں وچ اتھا کبوتر تساں کی نظر آئی رہے سن۔ باقی کچھ کبوتر اوپر وی بیٹھے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی پیارا ڈیرا۔ اس ڈیرے اساں چیک کری رہے ہاں کہ مختلف جانور ہیں، نہ صرف داند ہے، منجھاں وی آئیاں، گائیاں وی آئیاں، بکریاں وی آئیاں، کتے وی آئے، گھوڑے وی آئے۔ بس ایک جانورا نی کمی ہے، او ہے اونٹ، او وی انشاءاللہ اگے آئی جاسی ہے۔